Tiyo toliya ma toduwolo, ma puluhulo lo adati, ma tanggulo, ma potolimo taliyo tonggu, tonggu lo wunggumo, lowali lo helumo potoyodungo lo pitiyotoyungo, potopuwolo. Utiya tonggu, tonggu lo wunggumo lo potuwawu dulungo, tuwa-tuwawu ma tihi-tihelumo wolo-wolo toyungo, ma tolimo lo hilawo molingo. Oluwoliyo kati, kati lo adati lo dingo wawu sarati, lowali pake-pakati olanto jama'ati, potopuwolo. Oluwoliyo kati, kati lo adati lo dingo wawu sarati, lowali pake-pakati olanto jama'ati, ma tilolimo lo hilawo ihilasi. Otoluliyo maharu, maharu tilani to baki salangi tapalu mani-mani, cipu, sujada, Qur'ani ode o barliyani, potopuwolo. Otoluliyo maharu, dila ora tilani to baki cuba molanta tapahula salangi, tuwangiyo minyawangi to cipu, sujada, Al-Qur'ani, wawu koli o barliyani ma tilolimo lo hilawo ihilasi. Opatiyo tapahula lo huwa, to hebuloto to ma'o polele mo bahala mo pole-pole to puloto, potopuwolo. Tapahula lo mari-mari, uwito tulisile kamari. Adati lo lahuwa tayade aturuwa, mulo-mulo de kapala tawu, wa tayade olo-olowala mulo-mulo de tawu kapala. Oduwolo. Toiletasi tuwawu. Hah? Cantik, ya. Weh, anak Ibu Since bantu sana. Yang di Dikbud. Iya. Kenapa? Iya. Wahai tasi, tasi. Wahai tasi.